Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр. РГВК-да кардик квай "Вахтар ва инсанар" тӀвар алай нубатдин передача башламишзава чна. Алай 2018 лагьай йис гафунини къелемдин зурба устад, камаллу инсан ва арифдар хьайи Етим Эминан 180 йис тамам жезвай юбилейдин йис я. И жигьетдай вад лагьай мартдиз меркезда, 13 лагьай нумрадин мектебда Селми Жамалдиновна Мирзегьасановади лезги чӀалал Етим Эминан уьмуьрдини яратмишунрин рекьиз бахшна тарс тухвана. Къе чна квез, гьуьрметлу тамашачияр, адаз килигун теклифзава. Алай 2018 лагьай йис гафунини къелемдин зурба устад, камаллу инсан ва арифдар хьайи Етим Эминан 180 йисан юбилейдин йис я. ЧӀехи шаирдив ва ада тунвай шииратдин хазинадив къадирлувилелди эгечӀзавай чи халкьди гьар йисуз адан экуь къамат рикӀел хкиз, адан бажарагъдин зурбавал къейд ийизва. И жигьетдай гьам меркезда, шаирдин ватан тир Эминхуьре ва гьакӀ Кьасумхуьрелни зурба мярекатар кьиле тухузва. Гьам лезги ерийра ва гьакӀ меркездин мектебрани Етим Эминан яратмишунриз бахшнавай тарсар тухузва. Ихьтин нубатдин тарс 2018 лагьай йисан вад лагьай мартдиз меркездин 16 лагьай нумрадин мектебда кьиле фена. Тарс тухузвайди тежрибалу муаллим, акьалтӀай ватанперес, лезги ханум Селми Жалалдиновна Мирзегьасанова я. Къе чна чи мектебда чи чӀехи шаир, чи халкьдиз виридалай кӀанзавай Етим Эминаз талукьарнавай гьадан юбилейдиз тарс тухуз кӀанзава чаз. Чи аялар гьазур хьанва, шиирар чирнава, чна тамашадайни са сценка, са гъвечӀи тамашадин кӀусни къалурзава. Заз чир гьалда, са лезгини авач гьахьтин, чи чӀехи шаирдин шиир тийижир, адан мани тийижир, чи халкьдин рикӀ алай шаир я ам. Къе меркездин 16 лагьай нумрадин мектебдикай суьгьбет фидайла, лугьун лазим я хьи, и мектебдин директорни савадлу пешекар, медени лезги ханум Фарида Алисултановна Мегьамедова я. Тамам 26 йисуз ина кӀвалахзавай ада 2012 лагьай йисалай къенин къузни мектебдиз регьбервал гузва. Ина чи дидед чӀал вини дережада хьун, адаз кьетӀен фикир гунни, шаксуз, Фарида Алисултановнади ина жуван дидед чӀал хуьнин ният аваз тухузвай политикадин нетижа я. Селми Жалалдиновна, гьам хьтин амай учителарни, аялар патал зегьмет чӀугвазвай учителрал чна гзаф дамахзава. Гьа икӀ, Селми Жалалдиновнади ина Етим Эминан уьмуьрдизни адан яратмишунриз бахшнавай тарс башламишзава. Гьарай эллер, пис ксариз ажеб дуьнья хьанавачни, дугъри ксар дуьньядикай хупӀ гуьгъуьлар ханавачни, тахсир вуч хьуй Эминик куз, гьар вахтунда кӀвале атӀуз, гъиле кьуна завгач лугьуз, хупӀ кесибар канавачни. И чӀалар чи вири лезги халкьдин рикӀ алай, чи литературадин бине кутур Етим Эминан чӀалар я. Етим Эмин чи халкьдин гьалдикай хабар кьур, теснифай гуьзел эсерралди дели диванади чирагъ куькӀуьрай чӀехи арифдар я. Ам халис халкьдин шаир я. Эминан гьар са шиирдихъ халкьдин яшайишдиз фейи дувулар ава, вичин са тарих ава, са агьвалат ава. Адан чӀалари чаз къени куьмекзава, аялар. Эмина лагьай гафар къени чаз аквазва чи вилералди. Чи лезги халкьди адал дамахзава, чи лезги халкьдиз ам играми я. Вучиз лагьайтӀа вич яшамиш хьайи четин девирда ада сес хкажна, чи лезги халкьдин гьал, ацукьун-къарагъун, адан дердер, гъамар гьахълувилелди ва еке устадвилелди къалурна. Им Эминан еке агалкьун тир, виш йисалайни вилик Эмина лагьай и гафариз къени зурба къуват ама. Къенин чи мярекат, гьуьрметлу мугьманар, атанвай аялар, чна бахшзава Етим Эмин дидедиз хьайидалай инихъ 180 йис хьанвай юбилейдиз. Ам неинки са лезги литературадин, гьакӀ вири Дагъустандин литературадинни сувар я. Етим Эминан чӀалар чи гьар са лезгидиз багьа я, хуралай чиза ва абур фадлай халкьдин манийриз элкъвенва. Исятда чи аялри Етим Эминан чӀалариз кхьенвай "Назани" мани лугьуда. Етим Эмин 1838 лагьай йисуз Куьре округдин Ялцугърин хуьре дидедиз хьана. Адан халисан тӀвар Мегьамед Эмин я. Эмин чидай, акур инсанрин рикӀел хкунриз килигайла, адан кьакьан буйдин, лацу якӀарин, михьи рикӀ ва гъилни ачух инсан тир. Шаирдин буба Севзихан ирид хуьруьн къази тир. Ам гьа девирда хъсан кӀел-кхьин чидай, дуьньядин гъавурда авай акьуллу инсан тир. Сифте вичин чирвилер Эмина вичин бубадивай къачуна. Гуьгъуьнлай ада Кьеандал алай Хужа эфендидин медресада гьа вахтунин машгьур алимривай вичин чирвилер къачун давамарна. Медресада кӀелдайла, адаз хъсандиз фарс, араб, туьрк чӀаларни чир хьана. Адаз гьа чӀаларалди кхьенвай шиирарни ава. Амма вичин халкь, адан чӀал, ацукьун-къарагъун рикӀивай кӀандай Эмина а вахтунин адет чӀурна, вичин чӀалар хайи лезги чӀалалди теснифна. Им гьа вахтунда чи литературадиз ганвай зурба къуват тир. Адан гьар са шиирдай, гьар са гафунай инсандин къамат, адан уьмуьр аквазва. Чи ученик Акимов Даниэла кӀелзава кӀекрез шиир Етим Эмина. Вуж жеда заз, азиз мугьман, на гьарайиз икьван, эй кӀек, ваз къурбанд хьуй зи ширин чан, тагъ гвачни вав кьакьан, эй кӀек. Ви ажайиб сес акъатна, зун ахварай фад аватна, дуьньядалай ви ван алатна, тазвачна зун пашман, эй кӀек. Етим Эмин рахазава, кьве вил рекьел алазава, за вавай мад жузазава, вуж я, азиз мугьман, эй кӀек. Етим Эминан яратмишунрикай рахайтӀа, Эминаз гзаф шиирар ава дуьньядикай кхьенвай, яшайишдин вакъиайрикай кхьенвай ва муьгьуьббатдикай кхьенвай. Лугьунриз килигна, аялар, адан яратмишунар гьа медресада авайла башламиш жезва. Эминаз Хужа эфендидин руш Туьквезбан кӀан жезва. Туьквезбаназни Эмин гзаф кӀан тир. Амма Эминан муьгьуьббат екеди тир. Ада Туьквезбан тӀвар алаз, кӀелай инсан гьейран жедай хьтин чӀалар туькӀуьрна. Ада кӀани яр гьар са ширин емиш авай багъдив, гьар пакамахъ экъечӀдай ракъинив гекъигзава. Исятда чна шиирдихъ яб акалда, чи ученица Керимова Аминади исятда Туьквезбан шиир кӀелзава. Етим Эминан яратмишунар ахтармишай алимри Туьквезбан шиир сифте эсеррикай сад яз гьисабзава. Туьквезбан шиирда гьевеслу рангаралди гуьзел рушан къамат гузва. Гьайиф тушни вун эцигиз чилерал, ширин вирт я, хуш нямет я, Туьквезбан. Хаму кард хьиз хвена кӀандай гъилерал, вун жагъайдаз хупӀ девлет я, Туьквезбан. Вун жагъайдаз гьич ви къадир чизавач, заз зи бада вун гьамиша хьузавач. Бес за гьикӀ да вун рикӀелай физавач, зав гвайди ви гъам-хифет я, Туьквезбан. Гимишдин пул дизмишна на яхада, ви ширин мез шад билбил хьиз рахада, агъузвалмир таяр-туьшер арада, зав гвайди ви гъам-хифет я, Туьквезбан. Гьар пакамахъ экъечӀдай са рагъ я вун, гъилел кудай нур гудай чирагъ я вун. Гьар са ширин емиш авай багъ я вун, Эминав гвайди ви дерт я, Туьквезбан. И чи лезги литературада за чир гьалда за лугьузвайди, ихьтин гуьрчег шиир муьгьуьббатдикай кхьенвай бажагьат чаз жагъида. Гьуьрметлу аялар, къе чаз мугьманар атанва, чаз чи мярекатдал, Етим Эминан юбилейдиз талукьарнавай. Чаз Жамалова Нарима Эрзимановна квайди гьабурукай атанвай мугьманрик. Исятда заз гьадаз теклиф ийиз кӀанзава, инал чна Етим Эминан чӀалариз кхьенвай Туьквезбан мани лугьудайвал. Гьайиф тушни вун эцигиз чилерал, ширин вирт я, хуш нямет я, Туьквезбан. Хаму кард хьиз хвена кӀандай гъилерал, вун жагъайдаз хупӀ девлет я, Туьквезбан. Хаму кард хьиз хвена кӀандай гъилерал, вун жагъайдаз хупӀ девлет я, Туьквезбан. Хабар нивай, хабар хуьруьн къарийривай. Къарийри, хуьруьн къарийри, Туьквезбананни Эминан арада гьатна, фитнеяр ийиз башламишна, Туьквезбан алдатмишиз. И кардикай хабар хьайи Эминаз пис хъел атана, ада къарийриз ихьтин келимаяр кхьена. Шикаятмир куьне залай, шаман квез дад, къарияр, рекьирвал я куьн вад кӀалай, жеда куьн муртад, къарияр. Фитне гуз жеч куь сандивай, зулумар хьуй квез хандивай, куь гьахъ куьзуь куь чандивай, хьуй, я Аллагь, азад, къарияр. Гьар са къуз заз жезва ванар, шикаятрик ава гьунар, иншаллагь, куьзуь чанар жегьеннемда твад, къарияр. Эмин хьана бейхабардиз, къарийри кьецӀ гана кардиз, шикаятна залай ярдиз, бес тушни инад, къарияр. Гьикьван къарийри Туьквезбананни Эминан муьгьуьббатдиз кьецӀ гуз алахънатӀани, абурувай гьич са затӀни ийиз хьанач. Эминни Туьквезбан эвленмишни хьана, абур муьгьуьббатлувилелди яшамишни хьана. Исятда муьгьуьббатдикай, муьгьуьббатдиз бахшнавай мад са шиир кӀелзава чи ученицади. Гуьзел тамум, ая фагьум, зи чанда гум къекъвезва, залан парар хьана гъамар, сабур кьадар тежезава. Вилин наквар хьана селлер, сефил зи рикӀ ишезава. Аман я ваз, гумир на наз, зи чан къураз цӀразава. Муьгьуьббатдикай кхьенвай гьи шиир кьуртӀани Етим Эминан, гьанай чаз аквазвайди дишегьлидихъ авай гьуьрмет я. Ада дишегьли гьа четин вахтунда вич яшамиш хьайи, дишегьлидиз къаст ийизвай, дишегьли лукӀ яз гьисабзавай, ада ам вичихъ галаз сад тир инсан яз лугьузва. КӀанидакай хатур амукьна лугьудайлани, рахадайлани, Етим Эмин адахъ галаз гуьзел лугьуз рахазва. Эмин фад етим жезва. Адан буба кечмиш хьайидалай гуьгъуьниз къазивал Эминал гьалтзава. Ам гьахъ кӀани, кесибрин тереф хуьдай, намус михьи инсан тир. Гьавиляй адакай гьахьтин къазини хьана. Вичел атай арза-ферзейриз ада гьахълувилелди килигна. И арзайрай адаз халкьдин уьмуьр акуна, ва мадни дериндиз дуьньядин гъавурда акьуна. Етим Эминан кьилел атай са вакъиадикай ихтилат ийиз кӀанзава заз. Вич начагъ инсан яз, жерягьри Эминаз, рикӀикай азият авай адаз, жерягьри адаз са тӀимил вирт ишлемишун меслят къалурна. Вичин къунши Гьажи Тагьираз вирт авай чӀал чиз, гьамни судья тир а вахтунда. Ида пулни вугана са кас ракъурзава адан кӀвализ вирт къачуз. Гьажи Тагьираз вирт къачу, амма пул къачуз Етим Эминагай регъуь хьана. ГьакӀ гудай жумартвални адахъ хьанач. Атанвай кас ада вирт амач лагьана рахкурзава. Ам хъфейдалай кьулухъди ада лугьузва вичин папаз: алад килиг кван фена, а вирт авай гитӀен къваш лугьузва инал лугьузва. Ада гьикьван виртни мад килигин чун лугьузва. Са тӀимил чна нени ийин лугьузва. Фена килигайтӀа, гитӀеда са кӀусни вирт амай туш. Вуч, гьидан къуьш адалай кӀвалелай лежберди алай чка чир хьана вирт, им яваш-яваш атана тӀуьн куьтягьна. И кардикай хъел атай Гьажи Тагьира лежбердилай суддиз арза гузва. А судда гьа чӀавуз, хуьруьн судда, къазивал ийизвай тир Етим Эмина. Ада лугьузва: Гьажи Тагьиран кардин дуван за авунва лугьуз ида. Ихьтин шиир кхьизва: «Вирт квахьайдаз». Эй зи ашна Гьажи Тагьир, види вуч шел-хвал хьана хьи, вуна кӀусни мийир хиял, ваз къиямат мал хьана хьи. Бес угъриди затӀ тадани авай чка чиз хьайила, мензиларни мукьвал хьана, рекьер-хуьлер дуьз хьайила. Вуна хиялна дуьньяда угъри-фасад жеч лагьана, суду я лугьуз ви кӀвализ чуьнуьхдайди къвеч лагьана. Вирт авай къаб гъвечӀиди я лугьуз гъейридаз аквач лагьана. Вуна авур гьар са хиял гьам чӀуру хиял хьана хьи. Етим Эмин саймиш идач, вун паталди рахайлана. Авачир са акьул гана, им акьул я лагьайлана. Ви гъенел яр-дуст атайла, кьин кьаз амач лагьайлана. Бес жечни ваз ихьтин хифет, яр-дустуниз тагайлана. Дуьз дуван ам хьайитӀа эгер, ам адаз гьалал хьана хьи. За чир гьалди Эмина акъуднавай къарар адаз, Гьажи Тагьираз дуьз тир, аялар. Куьнни рази яни адахъ галаз? Ихьтин жигьетдай мад са шиир ава чаз, аялди кӀелзава: «Къедекни пер чуьнуьхайдаз». КӀваляй шумуд затӀ квахьайла, тухвайдаз инад хьуй, я Аллагь. За ваз хийир-дуьа ийин, ви кӀвал югъ-барбатӀ хьуй, я Аллагь. КӀваляй перни къедек квахьна, ви рикӀ пад хьуй, кӀвал ацахьна, ви кӀвале малкамут гьатна, вун гьакӀ ялгъуз тек хьуй, я Аллагь. Гьам пер даим ваз герек хьуй, ви кафандиз гьам къедек хьуй, ви ширин чан гьа гьелек хьуй, ви гьахьтин нефс пад хьуй, я Аллагь. Вуна тухвайди Эминан мал я, эй инсафсуз, вид вуч гьал я, вахкун тавуртӀа, вун кьегьал я, садлагьана азад хьуй, я Аллагь. Исятда чи ученик Михеев Айдади Етим Эминан «ТӀварун стхадиз» шиирдиз баянар гуда. Эмин вич дин рикӀел алай инсан тир, амма са бязи диндин адетрилай ам элячӀзава. «ТӀварун стхадиз» шиирда Эмина вичин кьилел атай вакъиадикай ихтилат ийизва. Шаирдин патав кьвед лагьай паб вахчун патал меслят ийиз са кас къвезва. Эмина адаз туькӀвей кӀвале къал жеда, герек туш лагьана жаваб гана. Ихьтин меслятдал рази тахьай кас Эминакай бейкеф яз хъфена. И бейкеф хьайи кардикай шаирдиз вичин дуст КӀириви Эминавай ван хтана. Ада тӀварун стхадиз жаваб яз шиир туькӀуьрна. Исятда тӀварун стхадин шиир чи ученик, кьуд лагьай классда авай чи ученик Михеев Максуда кӀелда. ТӀварун стха, зи даказ ди гьуьжет туш, еке селдик марфадикай хар жеди. Нагьакь ерда къалмакъалун адет туш, а арада ам низамсуз кар жеди. Кьежей мез я, кӀани патахъ рахада, гьарда вичин кар я, вичиз аквада. Кьел гьи касди неда, ада яд хъвада, сирке туьнт хьай къапуниз зарар жеди. Мубарак хьуй гъидай касдиз, пудни гъуй, вуч гаф ава, шариат я, кьудни гъуй, мал-меслят вичинди я, цӀудни гъуй, мад артух са сандухдин паяр жеди. Гьикьван и кӀвалах хъсан кӀвалах туштӀани, кьве паб гъида, амма чи уьмуьрда, яшайишда ихьтин дуьшуьшар гьалтзавай. Етим Эмина кхьизва шиир, «Кьве паб» шиир кхьизва. Гьич са касдиз кьве паб тахьуй дуьньядал, хьайитӀа, адан кӀвале агьузар жеди. Виш агъзур йис хьайитӀани ачух дуьньядал, гьар са чӀавуз адан гуьгьуьл дар жеди. Дишегьлидихъ жериди туш адалат, акьул гуз жеч гьикьван хьайтӀан гьавалат. Рекьидалди алатдач ви хажалат, ви далудал кӀеви мягькем пар жеди. Нагагь хвейитӀа сад-садалай артухдиз, чай-шекер гуз, гьам зар-зиба алукӀиз. Рахач абур сад-садавди ачухдиз, рахун-луькӀуьн гьар патахъай къал жеди. Етим Эмин, ви гуьгьуьл шад хьайитӀа, къал-макъал жеч, итимар къад хьайитӀа, гьар уьлкведа дишегьли сад хьайитӀа, алай чка яргъамаз хабар жеди. Заз чир гьалда, ибур дуьз гафар я, чӀехи шаирди лагьана. Дуьнья. Вуч паталди яшамиш жезва и дуьньяда инсан? Шаирдин фикирдалди, хъсанвал авун патал. Инсан садани дуьнья кӀевиз кьун герек туш. Ам садбур къвез, муькуьбур хъфидай мугьман дуьнья я. Инсанрин арада хатур-гьуьрмет хьана кӀанда. Амма гьакъикъат ахьтинди тушир. Дуьньяди шумуд фугъара кузва, сефилзава. Эмина лагьайвал, а девирда инсанар кьве патал пай хьанвай: хперизни жанавурриз. Вич яшамиш хьайи девирдиз Эмина лугьузва: делийрин девран. Делийрин девран я дуьнья гур-гьагур. Шиир кӀелзава чи ругуд лагьай классда авай ученик Эльдеров Амира. Делийрин девран я дуьнья гур-гьагур, гьар са буба гачалхан я дуьньяда, инсанар хьайила хебни жанавур, дугъри игридаз кван я дуьньяда. Исятда чи школада кӀелзавай аялри, ученикри Етим Эминан са шумуд шиир кӀелда квез. Буюр, яб акала. Къавумдиз шиирда Етим Эмина рушарихъ рехъ къачудай алчах адет русвагьзава. Чиркин адетрал къаб алаз хъуьрезва. Шаирдин са куьнихъни вил галач, адаз анжах намуслувал, инсанвал вири затӀарилай багьа я. Им фана дуьнья я, эхир рекьидай, дуьньядин мал са затӀ я хьи чкӀидай. Етим Эмин зайиф я, гьал алачир, чара фикир, са бед хиял авачир. Я тӀалабдай хазина, мал авачир, гафар виниз, крар агъуз жез тахьуй. Инсанрин акьулдихъ, марифатдихъ инанмиш Етим Эминаз гафунин куьмекдалди махлукьат гьахъвилин рекьел къведайди хьиз тир. Шаирдин фикирдалди, къаних, регьимсузвал, намердвал тергун лазим я. Вучиз лагьайтӀа и дуьнья са фана багъ я, куьне квез гьуьрмет ая тун, кваз фидайди вад юкӀ агъ я, шейтӀандиз лянет ая тун. Дуьньядал хейлин пачагьар, халифар вири дуьнья чпиз табииз алахъна, амма садан мурадни кьилиз акъатнач. Фана я вун, дуьнья, садазни тахьай, Давуд халиф яз, Давудаз тахьай. Акьван къвез куна, Намрудаз тахьай, низ хьана вун себеб-дарман, дуьнья, гьей. Гьакьван уьмуьр кӀани, вичивай жедай кьван инсанриз хъсанвилер авур Эмин йикъандавай шем хьиз цӀразвай. Лугьунриз килигна, ам яргъал рекьелай хкведайла, татаб хьана алукьна. Ва ам азарлу хьана, адан кӀвач тӀар хьана. И азардай я са духтурдин, я са жерягьдин кьил акъатнач. И азар себеб яз ам са шумуд йисуз месел хьана. Исятда Етим Эминан уьмуьрдикай чи ученица, вад лагьай класс кӀелзавай чи ученица Алирзаева Минаради са ихтилат ийида. Чаз Эминан шииррай ва адахъ галаз алакъалу тир маса документрай аквазвайвал, шаирдин кьилел гзаф агъур дуьшуьшар атайди аквазва. Залан азардик месе гьатун, вичи чӀехи авур стхаяр чина акъвазун, вафалу дустарикай гзафбур 1877 лагьай йисан Муьтар себеб яз къакъатун, кӀвал-югъ тарашна кесиб хьун. Амма инсандивай эхиз тежер и гужаривай Етим Эмин руьгьдиз ажузариз хьанач. Шаирдин дустариз шиирдай аквазвайвал, ам эхир нефесдалди экуь дуьньядал ашукь яз амукьна. Лагьана кӀанда хьи, Эминан рикӀ сефиларзавай мад са кӀвалах авай. Вичи инал лагьайвал, етимар хуьнал пашман жезва. РикӀ алай дустарни адан патав къвезмачир. Духтурханада начагъдиз авай, азарлу яз авай Етим Эмина вичин патав атай Туьквезбаназ лугьузва: атанани, Туьквезбан, вун зи дидардиз, атаначни залум стха зи гьарайдиз. Дустариз шиир кӀелзава чи муьжуьд лагьай классда авай ученица Рамазанова Дианади. Хабар кьуртӀа зи гьалдикай дустари, шукур Аллагь, хъсан я лагь дустариз. ТӀалабирди чпивай зи къастари, хийир-дуьа, игьсан я лагь дустариз. Хажалатар, хифетар зи дерин я, заз алахьай гуьлуьшан югъ серин я. Вил атӀудач дуьньядихъай, ширин я, айиб мийир, инсан я лагь дустариз. Жув хьайила эвел халкьар арада, гила хелвет хажалатдихъ кьурада, дердиникай хабар кьадач чарада, дуьньядин гъам, гьижранни я лагь дустариз. Бенде авач гьал гьикӀ ятӀа аквадай, дердиникай хабар кьуна рахадай, фугъарадин гьакъикъатда акьадай, бейадалат дуванни я лагь дустариз. Дустариз лагь, гъафил тахьуй ахвара, эхир нефес жезава лагь мукьвара. Етим Эмин амач лугьуз фугъара, квез жеридин саванни я лагь дустариз. Исятда чи пуд лагьай классда авай ученик Ибрагимов Эмина «Дустуниз хабар це» шиир кӀелда шаирдин. Стха, на зи дердерикай са хабар це дустуниз, на зи сефил вилерикай са хабар це дустуниз. Дуст завай къакъатна чара, хьайила икьван вахтара, вилерай фейи накъварикай са хабар це дустуниз. Йифиз, юкъуз рикӀ чӀулав яз, хьана сефил зи чан цӀраз, на зи зайиф вилерикай са хабар це дустуниз. Пуд лагьай класс кӀелзавай ученик Велиханов Алиди шиир кӀелзава «Стхаяр». Йиф жири затӀ яни гьич югъ галачиз, бахтсуз кӀандай дидеди гьич ханачиз. Итим хьана гъиле затӀни амачиз, итим папаз муьгьтеж тахьуй, стхаяр. Дуьнья я им, акъвазмир сархуш хьана, пара вирер ацӀуз элкъвеж буш хьана. Гзаф итимар сад-садал дуьшуьш хьана, буба хциз муьгьтеж тахьуй, стхаяр. Исятда чи вад лагьай классда авай ученица Кадырова Аминади «Дуванбегдин» шиир кӀелзава Етим Эмина. Дуванбег, зи фугъаравилиз килиг, гьар са чӀавуз квахьдайди туш хъсанвал. Аллагь патахъ хьуй, и чи гъилиз килиг, гьакӀ квахьдайди туш хъсанвал. Ваз чида, зугъалар ваз аквада, хеб хьиз ава зун жанавуррин арада, маса гъейри тукӀмиш авур дуьньяда имарат хьиз эцигайди туш хъсанвал. Гьикьван шаирди вичин дустарихъ ялварнатӀани, абуруз вичин гьалдикай хабарнатӀани, дустарин патай гьич са жавабни хьанач. Дарвиле гьатна, гьал зайиф хьана, хвейи етимрикайни душманар хьайила, дустарни къакъатайла, залум азардини ам гьелекзавай. Хажалатар, гъамар адан дерин тир, алахьай гуьлуьшан югъ адаз серин тир. Саки 10 йисалай гзаф месе хьайи шаирди, аялар, гьа месел чанни гана, адан анжах 46 йис тир. Дуьньядал гьакьван азиятар акур, гьакьван четинвилер акур Эмин, эхир нефесдалди адаз уьмуьр кӀанзавай, дуьньядихъ вил галамай. «Вил атӀудач дуьньядикай, ширин я, айиб мийир, инсан я лагь дустариз», — лугьузва шаирди вичин эхир нефесда. Вичин вири уьмуьр, чан халкь патал гайи, халкьдин рикӀин хиял хьайи Етим Эмина инсанриз веси шиирни тазва. Ада веси авунвай, вич кучудиз сурарал тухудайла, и шиир кӀелиз-кӀелиз твах лагьана. Адан веси кьилизни акъудна. И гафарин ван атай гьар са инсандин вилел гьа юкъуз накъвар алай. Зун кьейила тазиятдиз къведайди, ачух дуьнья я, сагъ чан тахьайда туй. Зи гьалдикай хабар тирбур, ягъади, архадикай хъсанвал тахьайда туй. Килиг, за хьиз икӀ етимар хвейиди, зун хьиз эхир кана кабаб хьайиди, зун хьиз гьавая чан гъиляй фейиди, зи рикӀикай гъам пияла хъвайда туй. Зун хьиз архадикай са югъ тахьайди, зун хьиз алтӀушна пехъери чухвайди, зун хьиз тарашна вири мал тухвайди, заз хьиз гьа ихьтин зулумар хьайда туй. Зун хьиз етим хвена пашман хьайиди, зун хьиз хвейидакай душман хьайиди, зун хьиз зайиф, гьал перишан хьайиди, я са кесиб гьахъ рикӀел алайда туй. Етим Эмин, на етимар хуьналди, ваз арха жеч ви весияр туналди. Татуй залум зи мейитдин чиналди, яд кас атуй, са инсаф авайда туй. Етим Эмин рагьметдиз фена, аялар, 130 йисалай гзаф алатнава. Амма чавай Етим Эмин кьена лугьуз жедач, вучиз лагьайтӀа къени чи мецел ала адан шиирар, чна эзберзава адан манияр. Вич яшамиш хьайи четин девирда халкь патал сес хкажай, адалатсузвал авай, авамвал авай девирда халкьдин патал хьана, халкьдиз, вичин хайи халкьдиз вафалу хьайи шаир халкьдин рикӀе гьамиша амукьдайди. Исятда чи аялри Арбен Къардашан «Фана багъдин гьуьруьяр» эсердай са гъвечӀи чӀук къалурзава. Шукур Аллагь, хъсан я лагь дустариз. ТӀалабирди чпивай зи къастариз. Хийирди я, инсан я лагь дустариз. Хажалатар, хифетар зи дерин я. Заз алахьай гуьлуьшан юзерин я. Я Аллагь, шукур хьуй ваз, шукур хьуй. На халкьна зун, чан гана заз, руьгь гана. На гана, къахчунни на ийида. Экуь йикъар, бахтлувални гана заз, шукур хьуй ваз. ЧӀулав йикъар, бахтсузвални гана заз. Гьалал хъия заз и чилел фейи рехъ, шукур хьуй ваз, шукур хьуй. Эмин, Эмин, зун геж хьана, гъил къачу. Вучиз вун мичӀи кӀвале ацукьнава, чирагъдихъ цӀай кутадай ман? КӀвале экуь я, Туьквезбан, вун куьз геж хьана? Накьан селдик рагъул хьанвай булахар, зун яргъавай хтун булахдал фенвай. Эмин, ваз къайи яд кӀанзавай, хъухъ жуваз таза яд. Эмин, вуна вахтни са вуч ятӀани лугьузавай, цӀийи чӀал за туькӀуьрнавани, кӀел акван? ЧӀал ваъ, Туьквезбан, ам зи эхиримжи дуьа тир. Вуй, чан Эмин, види им гур вуч гаф хьана? Жаваб це, зи кӀаниди, рекьидайла гьикӀ рекьида инсанар? Пис инсанар азиятдик рекьида, Эмин. Хъсанбуруз аквадалда гьуьрияр. Заз къе акуна гьуьрияр, Туьквезбан. Вахъ вуч хьана, Эмин, гьихьтин гьуьрияр? Фана багъда залай кьулухъ амукьдайбур. Сад ашкъидин, муьгьуьббатдин, бахтунинни бахтсузвилин, зи сабурдин, хажалатдин гьуьрияр. Вунни зи уьмуьрдин багъда авай гьуьри я, Туьквезбан, зи умудни, зи сабурни, зи бахтни вун я. Вахъ вуч хьана, Эмин, минет я ваз, секин хьухь. Зун рекьизва, Туьквезбан, зун секин я. Рекьизвайди зи як я, зи кӀараб я. Руьгь рекьидач, руьгь амукьда. За инсанриз и дуьньяда чӀалар тазва: зи муьгьуьббат, зи бахтни зи бахтсузвал. Кхьихь, Туьквезбан, зи эхиримжи шиир. И дуьнья са фана багъ я, куьне квез гьуьрмет ая тӀун. Гваз фириди вад юк агъ я, шейтӀандиз нянет ая тӀун. Гьарам немир куьне квез чиз, халкь авунва вири рекьиз. Чун халкь авур чи Халикьдиз шукур гъиз, минет ая тӀун. А Эмина лагьай гафар, дуьнья акваз рикӀ хьана дар. Са я сад Аллагь, чи пайгъамбар, рази жер гьуьрмет ая тӀун. Ксанани, Эмин, вун? Эмин,